Li xik jchi'iltak, k'u cha'al ana'ojik xa no'ox, tavi ta jlo'iltatik te lejpech vun sbi Ch'in Ajvalil. Lavie chibatik ta xchankojol ts'in li'e. Te xchankojole ja' jech ta xal: Ja' jech o oy k'usi yan tsots sk'oplal laj jchan. Te xch'ul balumile jutuk xa x-ech' ta smuk'ul jp'ej na. Li'e mu'yuk bu xak' ch'ayuk ko'nton. Jna'oj xa te oy yan muk'tik ch'ul balumiletik ko'ol k'u cha'al te jme'tik ch'ul balumile. Sbi'inojik Júpiter, Marte, Venus. Oy noxtok yantik lek bik'itik te tsots ta k'elelik manchuk xich' tunel te sba satil tak'ine. Te bak'in jvo' jk'el stalel vinajel sta ta ilel jp'ej xa ch'ul k'anale, sbi'iltes ta jun atolajel. Spas sbi'iltes k'ox balumil 3251. Oy ku'un tsots k'oplal yu'un ba jch'un te xch'ul k'anal bu likem tal Ch'in Ajvalile ja' k'ox balumil B 612. Le k'ox balumile jkoj no'ox ilbil xchi'uk te sba satil tak'ine ta 1909, yu'un jvo' jk'el stalel vinajel turko. Li'e la spas jun muk'ta yak'obil ta ojtakinel te k'usi la sta ta k'elele, ta jun muk'ta tsombail xchi'uk skotol jk'el stalel vinajeletik. Manchuk mu'yuk buch'u la yich' ta muk' skoj te k'u s-elan slapoj sk'u' spok'e. Muk'ta ants viniketike ja' jechik o no'ox. Yu'un slekilal te k'ox balumil B 612, jvo' chopol yu'elal turko la yak' tsots k'op ta stojol steklumal yu'un smiltanan skotol buch'utik mu stunik sk'u' spok' k'u cha'al te jnaklejetik ta slumal Europa. Ta 1920 te jk'el stalel vinajele la yak' ta ilel noxtok te k'usi la stae. Lavie slapoj xa slekil sk'u' spok'. Lavi noxtoke skotol ants viniketike la xch'unik k'usi la yak' ta ilele. Me laj jlo'iltaboxuk te k'usi smelol k'ox balumil B 612, xchi'uk me la kal noxtok te yatolale, ja' skoj smul te muk'ta ants viniketike. Te muk'ta ants viniketike lek sk'upinik te atolajele. Me la yich' lo'iltabeelik yu'un yach'il jchi'iltike, mu sjak'ik k'u x-elan yo'nton. Mu snop sjak'ik: K'u ya'iyel snuk' xk'opoj? K'usi tajimolal lek sk'upin? Me sk'upin stsobel pepen? Te k'usi sk'an xa'ike ja': Jayib sjabilal? Jayib vo' xvix sbankiltak oy yu'un? Jayib yalal sbek'tale? Jayib xtojot te stote? Ja' no'ox jeche sk'an x-ojtakinvanik o. Me la yich' albeelik te muk'ta ants viniketik: La kil jp'ej na lek k'upil sbae, pasbil ta tsajal ach'el, oy xnichimal ta snenal xchi'uk oy mutetik ta sjole, mu'yuk bu spas sna'ik k'u x-elan te nae. Sk'anik albeelik: La kil jp'ej na te lek toyol stojol. Ja' jech o ba yalik: A, lek k'upil sba nae! Te me la kalbetik: te k'upil sba Ch'in Ajvalile ja' sk'elul te kuxule, te sna' stse'ene xchi'uk te sk'an jkot chije. Sk'anel jkot chije ja' sk'elul te oy jkuxlejaltike. Te muk'ta ants viniketike ba stoy no'ox snekebik xchi'uk ba sp'isvanukik ta olol. Me la yich' albeelik te slumal Ch'in Ajvalile ja' k'ox balumil B 612, ja' to jech ba xch'unik o xchi'uk mu'yuk k'usi yan ba sjak'ik. Ja' jechik o no'ox muk'ta ants viniketike. Mu'yuk bu lek ilinelik ta stojol. Te ololetike sk'an ak'o yich'ik o no'ox ta muk' te muk'ta ants viniketike. Ja' jech o te jo'okutike jtabetik sjam kuxlejal ta jtse'itik no'ox xchi'uk ta kixtol lo'iltatik te atolajele. Ta jk'an jlikes o te lo'ile jech k'u cha'al te jun slo'ilal kaxlan ch'ilom. Bu lek ta jk'an ak'o xal: Te vo'neje oyij jvo' ch'in ajvalil naki ta jp'ej k'ox balumil jutuk x-ech' smuk'ul, bu noxtok sk'an jvo' xchi'il. Te buch'utik stabeik sjam kuxlejale, li'e ja' ta melel k'otem ta pasel yu'unik o. Mu jk'an ak'o sk'elik ta anil te jvune. Toj k'ux ta ko'nton slo'iltael k'usi nak'al ku'une. Ech' xa 6 ja'bil te sut batel jch'in chi'ile xchi'uk te jkot xchije. Me li' ta jlo'iltae ja' yu'un ak'o mu ch'ayik ta ko'nton. Toj k'ux ta o'ntonil xch'ayel jvo' jchi'iltike. Ma'uk jkotoltik oyijem jvo' jchi'iltik ta melel. Xu' ta jpas jba ta muk'ta ants vinik bu ja' no'ox tik'il ta ko'nton te atolajele. Ja' skoj laj jman ts'ibaobil vun ta yantik sbonol. Manchuk toj tsots ta a'yel xcha'likesel spasel te lok'oliletike, ta ja'bilale mu'yuk k'usi yan jpasoj te ja' slok'tael ts'i' chon makal xchi'uk ts'i' chon jamal ta 6 ja'bilal to'oxe. Ba kak'be yipal spasel lok'oliletik bu lek ak'o ko'olajuk, manchuk mu xitojob ta spasel. Jlech lok'olile lek ba lok'uk, te yane mu'yuk bu ba ko'olajuk xchi'uk. Ba ch'ayukun jutuk ta smuk'ule. Li'e Ch'in Ajvalile lek muk'. Ta yane lek ech'em bik'it lok'em. Mu jna' ta lek te sbonol sk'u'e. Ja' jech ba jp'isulan jech xchi'uk te jech taje, jech li'e, me chopol me lek ba lok'uk. Xu' mu xitojob ta yantik k'usi tsots sk'oplal. Ba jk'an ak'o xapojbikun jmul. Te jchi'ile mu'yuk bu xal smelol. Ta xkalbe jba te ko'olun xchi'uk stuke. Te jo'one ba abulaj jba, mu jna' yilel jkot chij ta sjomal jun snak'obil k'usitike. Na' me xiko'olaj xa jech k'u cha'al te muk'ta ants viniketike. Chkal vo'one ti na' me molun xa. Kolavalik.